जी, हम भी रात कहेंगे। आपकी दवाई ये है। बैठा दो इसने, माटी खा रह्या है। बिल्कुल, हमें कोई तकलीफ नहीं, आप सरी माफे पे समझा देंगे, क्योंकि एक से बढ़कर एक दवाई है यहाँ, बड्डा काम है। तो इब न्यू बता दियो सुनने वाळे हो, तुम सुनने वाळे विद्वान बैठे हो, कहोगे उससे डाले एक चुटकला बगा द्यूं, छोटा सा ब्रेक भी हो जाएगा। एक लेता हूँ, एक बीरबानी आई। साउंड मास्टर जी, थोड़ी आवाज कड़क करो। हाँ ऋषि जी, ये रणबीर जी कुंभा साहब पहले भी इनाम दिया और 100 रुपए सै ऋषि जी का, अंकल जी, चाचा जी, राम राम चाचा, बड़ा धन्यवाद। वा बीरबानी आके न्यू बोली, आए गिंदौड़ी, घरां ठीक ठाक सै? न्यू बोली, ना, दादा रिसाला की तीन बार ज्यान जा ली अर उल्टा ए साँस आज्या है, खाट म्ह डंड बैठक काढै है। न्यू बोली, ए मन्ने भी मिला द्यो, पता करूं। आज्या बेबे। गई, न्यू बोली, दादा राम राम। हे लाडो राम राम, तेरा पति, तेरा बंदड़ा ठीक सै? न्यू बोली, ना दादा, जिसकै ब्याही थी ना, ओ तो छह एक महीने ठीक ठाक चाल्या अर फेर गुरड़ लिया था। हे मर लिया? हाँ दादा। हे इब क्युक्कर दिन कटैं तेरे? न्यू तो दादा बड्डा परिवार था, फेर मैं जेठ कै पल्लै लगा दी। हे जेठ तो पढ़्या लिख्या होगा। न्यू बोली, ना दादा, वो भी समाज में तीन एक महीने ठीक ठाक रह्या, अर पाछै दादा वो भी गुरड़ लिया, मर लिया। हे लाडो, इब क्युक्कर दिन कटैं तेरे? न्यू बोली, दादा, फेर मैं देवर कै पल्लै लगा दी। ए, कोए बात ना, देवर पढ़्या लिख्या होगा। न्यू बोली, ना दादा, देवर की परसों ए तेरामी करके आई सूं। हे, न्यू बोल्या, वो भी खतम? हाँ। बुढ़ड़ा न्यू बोल्या, ए लाडो, दो बार ज्यान जा ली मेरी भी, न्यू कर, दो चार दिन मेरा और पल्ला ओढ़ ले जा, मेरी भी रांद कट जा तो। संकट काटने की चीज है ये।